Olá, se rumuara-itá, yumanasawa. Vou falar pra vocês aqui a música Eu Juro, de Leandro e Leonardo, que ficou Ixé Anheẽ. Ixé amaã ne resá sendisawa, yawé yepé yasí pituna sendí waá, urasú ixé mamé asú. Indé se surisawa, pé puranga asú arã, reikú indé yara se gustarisawa. Ixé anheẽ se rupí tẽ, Tupana irũ, se paya-itá irũ, asaisú retana indé. Ixé anheẽ kuá agustarisawa ti usú upawa, asaisú retana indé. Ixé aputari, ixé agustari, ixé asaisú indé se piá upé. Ixé anheẽ. Yepé apigá asuí yepé kunhã, yandé mukũi, maã yasasá, maã uri, meio sendisawa indé mukũi. Yawé ramé yandé yasú yasunhari, yamunhã realizari yepé mundo surisawa irũ, ti waá upá, yawé arama dependeri yané mukũi suí. Pronto, essa é a música Eu Juro em Nheengatu, feito por uma grande amiga que é de São Gabriel da Cachoeira. E agora, pra finalizar, vou falar uma frase em Nheengatu, uma frase de reflexão. Yandé yaikú kuiri, yasú yamusarai kurumĩ-tá supé arã, yané kurumĩwasú-tá supé arã, tamanduari arã mayé taá kuxiimawara waá yandé rendewara-tá kuxiimawara, mairamé aintá uyuuka yandé suí yané retama. Então está aí uma frase, né? Se estiver algo errado ou algo que não está batendo, podem comentar, né? Fazer alguma crítica construtiva, observar, né? Então é isso aí, muito obrigado você que assistiu o vídeo. Kuekatureté e yumanasá penhẽ arã.